Ҳаҭыр зқәу, уажәы ажәа имоуп Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Ажәлар, абзиара шәықәзааит! Аԥсуаа уаҳҿызар, ҳара ҳтәы хазуп, ҳара ҳхазы аҵкыс ҽаӡә изы ҳразуп. Ажәлар, абри аҩыза аибашьра ду зхызгаз, хаҵарыла иаиааиз, хыԥхьаӡарала шәынтә рыла иреиҳаз зақа дықәызцаз, иахьа иааины иаарыдгылеит даҽа хыҟәмабара дуӡӡак. Апартаментқәеи апарт-отельқәеи иаҳзааргозеи, шәарҭарас ирыҵои? Шәарҭарас ирыҵоуп амилаҭ рацәа Аԥсны иахьықәнагало, макьаназы амал змоу иаарымхәац ҳадгьыл чашәрақәа, ҳамшын ахықә рнапаҿы раагара, ҳбызшәа ԥҵәацалара, арӡра. Ҳаиҳабыра егьа закәан кәшара ҳаҭоит ҳәа иалагаргьы, уи иаанаго ҳажәлар амилаҭ рылаӡҩара ахықә рхықәыргылара ауп. Избан ҳара ҳнапала абриаҟара зхызгахьоу, абриаҟара шьаарҵәыра илсхьоу ҳажәлар ртәылаҿы акгьы аанамго рыҟаҵара ҳзашьҭоу? Ҳара иахьа уажәраанӡа ҳаиқәырханы ҳаазго ҳхыԥхьаӡареи ҳбызшәеи роуп. Урҭ аҩбагьы зҿаҟәоу аус ҳнапала ҳзаҿуи? Ижәдыруазааит, ҳаибашьра зхақәызҵаз ҳҵеицәа рыԥсқәеи урҭ рыхшареи убри аӡәгьы ишианармыжьуа. Ҳара ҳаиҳабыра ҳажәлари ҳбызшәеи рыхьчарц азоуп изалаҳхыз, ҳаԥхьа изҳаргылаз. Аха урҭ рахьтә шьоукы-шьоукы, зтәыла зхақәызҵаз рҳаҭгәынқәа ишахәҭоу иҳаргылаанӡа, дара рхазы асасааирҭа дуӡӡақәа дыргылоит, рыжәлар ирыгу иазхьамԥшӡакәа. Ҳара уи зегьы ҳцәа иҭаҳагӡоит. Алашара ҳмоур иҳачҳауеит, аӡы ҳмоур иҳачҳауеит, ҳуалафахәқәа кьаҿзаргьы ҳачҳауеит, аха ҳаштәоу ҳаԥсадгьыл аҿы атәым милаҭ ҳхыҵәо ианалага ҳаҿагылоит. Уи зыбзоуроу, еиҿызкаауа, баба, шәаангыл, ҳара шәзалаҳхыз ҳаԥсадгьыли ҳажәлари еиқәшәырхозар ҳәа ауп. Ҭырқәтәылан иалаԥсоу ҳашьцәа аажәга, иахьа уажәраанӡа зхәыҷқәа згәыҵаҳәҳәаны ауадақәа ирыҩноу ҳаԥсуа жәлар ҿиартә алшара рышәҭ, ҳажәлар рыԥсадгьыл аҿ гәадурала инхартә иҟашәҵа, ҳуасхыр шәрыӷәӷәа. Иахьа амал аазгаша шәазхәыцны, уаҵә ҳажәлар ирԥырхагахаша ҟашәымҵан. Ааигәаӡа аинтернет аҿ гәыҭшьаагак саԥхьеит. Уи Аԥсны зегь алаҵәахьеит. Аԥҳа хәыҷы еибашьуаз, аха иахьа анышә иамадоу лаб гәаныла диацәажәон. Саб, шәара шәхы зқәышәҵаз ҳаԥсадгьыл ахааназ еиқәхоит, шьҭа хьчатәыс иҳауӡом умҳәози? Ус иҟамлаӡеитеи, саб, иахьа жәанызқьҩыла атәым милаҭ ҳаиҳабыра иааргарц ргәы иҭоупеи? Ҳара ҳабиԥара еиҭах хьчатәыс иҳауама ҳаԥсадгьыл? Ҳара иаҳҭахуп аԥсуаа рнапы еикәыршаны инхарц, амал иарцәыцәыз, змилаҭи збызшәеи зыԥсадгьыли хьаас измам раӷәра рҿашәакшарц. Ашәҟәыҩҩцәа уажәыгь аҩра шәаҿума ҳәа ҳжьазшьо, Дырмит Гәлиеи, Баграт Шьынқәбеи, Иван Ҭарбеи, Алықьса Ду Гогәуеи ҳдуӡӡақәа зхагылаз аорганизациа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, хыҵакырҭа амамкәа џьара икыдҟәыҟәланы иахьыҟоу хьаас измам ашәымҭаз иааҭгыланы ихәыцырц ҳазҿуи, иабаҳго ҳажәлар, ҳхы баҳархо? Уа сшәықәшаҳаҭӡам, Аслан Гьаргь-иԥа, апартаментқәа рызҵаара ҳаӡбар, абри аус, шәара ишышәҳәаз еиԥш, уаҵәтәи аҿар ҭабуп ҳәа шәарҳәаӡом, уаҵәтәи аҿар шәықәӡбоит. Иҭабуп ҳәа аншәарҳәо, иахьа абра ажәлар иеизаз, абарҭ сара сыжәлар роуп, акрызхызгахьоу, акрызбахьоу, гәыԥҩык сколлегацәеи депутатцәақәаки ирызгәамҭаз дара игәарҭеит, ашәарҭара иӡааԥшылеит ҳәа аҽыԥхьо аангылароуп. Убасҟаноуп ажәлар зегьы уеилыркаара анрылшо. Аха зынӡакҵәҟьагьы Владислав Арӡынба иакәым ажәак изырымҳәеит, избанзар раԥхьа дгылан аибашьра иалигеит. Иагьа игәаҟыргьы, дара ԥшәымацәан ишынхоз рдыруан рыԥсадгьыл аҿы. Иахьа убри агәыӷра ҳаззырӡырц иаҿу зегьы ааҭгылан ихәыцроуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳара иаҳтәым ҳадрымгалааит, ҳазмырӷьацо ҳашҭа иҭарымгалааит. Наҟ-наҟ, дарбан аԥсуазаалакгьы Аԥсны иахагылоу, Аԥсны амаҵ зуа, аурыс ҳәынҭқар, аурыс жәлар ишырзааигәоу инхоит, макьана аԥсуак дмиӡац уи мап ацәызкхьоу, ҳажәлар ҳаамҭазтәи аурыс ҳәынҭқарра ажәҩахыр аԥхарра есымша ирдыруеит. Аслан Гьаргь-иԥа, сара исҳәо, ҳаинтеллигенциа ирацәаҩӡаны ргәы иҭысҳәаауеит, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳкомпозиторцәа, ҳсахьаҭыхыҩцәа, ҳҵарауаа. Иҟоуп згәы иҭам шәазҳәо, урҭ ҳреиуаӡам ҳара. Шәара шәалызхыз рыгәҭа ҳгылан, ус анакәха, шәалызхыз иаҳҳәо шәаҳар ҳҭахуп, ишәҿагылаз, аха иахьа шәзааигәаӡоушәа ҟазҵо ирҳәо аасҭа. Апартаментқәеи апарт-отельқәеи рахь ужәлар умҩан амҩа ақәлара, аӡырҩаш зҵаҽҽо, иҵәырҵәыруа иҟоу ацҳа ақәлара иаҩызоуп. Шәара жәларык шәырхадоуп, милаҭк шәрабуп, ус анакәха, абриаҟара зхызгахьоу ажәлар абриаҟара ишәарҭоу ацҳа иқәшәымгалан! Сажәа хсыркәшоит Баграт ду ицәаҳәақәа рыла. Иаҳҟалеи, сҭахахгьы сара схаҭагьы, акьахьба еиԥшында аԥсуаа зегьы.